सेल, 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 100 रुपए में लोअर, 100 रुपए में टी शर्ट। सेल, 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 आइए, देखने का पैसा नहीं है, आइए, ले जाइए, 100 रुपए में टी शर्ट, 100 रुपए में लोअर। भाई और बहनों, आइए, देखिए, देखने का पैसा नहीं है, लोअर टी शर्ट, 100 रुपए में लोअर, 100 रुपए में टी शर्ट। आइए, जबरदस्त सेल है, आइए, आइए आपके शहर में। ओ दादा, ओ काकी, ओ तुम्हारा ध्यान कहाँ है? ओ आ जाओ, देख लो लोअर टी शर्ट। छोटे बच्चों के लिए भी है, पजामे हैं, 100 रुपए के चार, 100 रुपए के चार। टी शर्ट, 50 में टी शर्ट, 50 में टी शर्ट। आओ, देखो, ले जाओ, आओ, देखो, ले जाओ। देखने का पैसा नहीं है, जितनी बार देखना हो, इतनी बार देखो। देखने का पैसा नहीं है, सेल है, सेल। आ जाओ आपके शहर में, आपके गांव में। 300 के टी शर्ट 100 में, 300 के लोअर 100 में, 300 के पजामे 100 में। आइए भाई साहब, आइए, देखिए टी शर्ट। कई बात है, ये सब 100 में दे रहा कई? हाँ, सब 100 में। वाह, तो 100 रुपया लो ने दे दो हगरा। हगरा थोड़ी, एक आएगा 100 में, एक पीस। अरे हाँ, हाँ, मजाक कर रहा हूँ मैं तो, 100 में एक पीस है नी। अच्छा, अच्छा, अच्छा। देख लो भैया, देख लो, पसंद कर लो आपणे हिसाब थी। पसंद करूं, कसो करूं, कसो करूं? हाँ, वो हामे लटकी रो लाल, वो वताड़ो। हाँ भैया, यो बताओ भाई लाल। हाँ, हाँ, योज, योज। लो भैया, एक नंबर जमेगा आप पे, हाँ, लाल कलर। हाँ यार, लागी रो तो मस्त यार, पर थोड़ो ज्यादा लंबो तो नी लागी रो? अरे कठे लंबो, कोनी, यो तो सिकड़ो है। देखा, कस्ता कट लागी रो, ये लागी रो हीरो एकदम। अरे मस्त लागी रा यार भाई साहब, क्या पेरीन निकरोगा, लोग थाका मुंह देखता रहेगा। अरे यार, पैसा घरे ज रही गया यार, आज नी लाऊं यार, काल लाऊंगा। वाह, कई बात नी। आओ दादा, आओ, देख लो। का मारे धोती मिल जागा? कोनी दादा, धोती नी, टी शर्ट, सोरा सोरी टी शर्ट ले जाओ। ए सोरे, ए देख ले रे, सिंतरा लेना है तो आई जाओ। ये, मु टी शर्ट लाऊंगा, मने वो टी शर्ट दो, कालो कलर रो। कारा, कारा कलर रा दो तीन है क्या? दूसरो ले नी कलर रो। इदे कतरा कलर रा वई रा, हामे देख, कई कारो कारा, आको दिन कारा कलर पेरेगा, आको दिन वो ये खराब करे उने, मेला घणा वे कारा कारा। तो वा, वो आसमानी कलर रो दे दो, आसमानी तो लूंगा हूँ, हाँ। ले दादा, वो आसमानी कलर उतार तो टी शर्ट फटाफट। लो दादा, थाका आसमानी कलर रो टी शर्ट। ये तो बड़ो घणो लागी रो, लंबो घणो, मने छोटो चाहिए। हाँ, छोटो नी लेनो, 2 साल में बड़ो होएगा तू, लंबो, लंबो दो, यो दो, हाउ रेगा। हाँ, थोड़ा दिन में ले जावा, छोटा पड़ी जा, कई फेंकना पड़ा हगरा, बड़ो दो यो, पेरेगा उस। हाँ, बड़ो है, बढ़िया रेगा, कई का वधेगा आपे के? कतरा पे आड़ी रा? 100 रुपया टी शर्ट, 100 रुपया। ओ बाप, 100 रुपया कई बात है, के यो कोई नानो मोटो वई गयो कई? हाँ, 100 रुपया दूँ तो घट। 100 रुपया के मोटा मोटा आई रहा, 100 रुपया में, हाँ, नाना सोरा के अड़ी रे तो 50 रुपया दूंगा मु। मारे टी शर्ट, टी शर्ट लाऊंगा। यो छोटा बच्चा रा तो और महंगा आवे कपड़ा। हाँ, दूसरी दुकान थी लेवन जाओ देखा। ए दादा, मलक बाजार पड़ियो लंबू सोड़ू, मलक कुटाई रहा है, हाँ। 50 रुपया में देने दे, नी तो ये साले में, खोटी मत कर। हाँ, पानी आवा री कोई रो है। देना देन निकरा मैं तो। ले, ले, साल रे। मम्मी, मम्मी, टी शर्ट, मैं टी शर्ट लाऊं, टी शर्ट लाऊं मु। ए साल बेटा, दूसरी दुकान थी देवाड़ूंगा थने। आओ, बढ़िया बढ़िया देवाड़ूंगा, एक नंबर। वाह, वाह, एक काम करो, ले जाओ, ले जाओ। 50 रुपया दे, ले जाओ। ये टी शर्ट आई गयो। दो, दो, पया दो फटाफट ने साला आपणे। ले रे, 50 रुपया। ये, मु टी शर्ट पेरूंगा। हाँ, साल, साल, घर साल, घर पेर जे। ए ना, ना, रोड पे पाटिया मत दे, मोटरसाइकिल घणी आई रही है। सालो, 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 वेंडू वे। आइए, आइए, 100 रुपए में लोअर टी शर्ट, 100 रुपए में लोअर टी शर्ट। क्यों भैया, छोटे बच्चों का है क्या? मेरे को वो चाहिए, मेरे को केला चाहिए, केला खाऊंगा पापा, केला। हाँ बेटे, केले खाएंगे, संतरे खाएंगे, आगे चलेंगे सब आएगा, केले का पेड़ आएगा, वहां से केले तोड़ेंगे। क्यों रे, अभी तो खिलाए थे तेरे को केले, चॉकलेट दिया मैंने, हैं, दूंगा थप्पड़ की। मम्मी मारती है, मम्मी के पास नहीं जाना है। हाँ, मम्मी को हम मारेंगे, हैं? दूंगा मैं, मम्मी को दूंगा मैं, मारूंगा। नहीं, नहीं मारना। लो भैया बताओ, छोटे बच्चे का। हाँ मैडम, क्या दूं मैं? पजामे है, 100 के चार, 100 के चार पजामे है, और टी शर्ट है 50 का एक, 100 के दो टी शर्ट, पजामे चार है। क्या करे, पजामे ले ले क्या? हाँ ठीक है, पजामे ले लो और क्या। कितने दूं पजामे? एक पजामा दे दो और क्या। एक पजामा? एक पजामा क्या करो, 100 के चार ही ले लो ना। नहीं, नहीं, हमको एक ही चाहिए। अरे ले लो, ले लो, 100 के चार ले लो। हाँ, कोई दिक्कत नहीं। मेरे को चॉकलेट चाहिए। तेरे लिए कपड़े ले रहे हैं। नहीं, कपड़े नहीं चाहिए, मैं कपड़े फाड़ दूंगी, हाँ। हाँ, ले लूँ क्या, 100 के चार? क्यों, 50 के चार नहीं दे रहे? नहीं, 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 इतना तो हमारी खरीदारी नहीं है। हाँ, चलो, पैक करो फटाफट, गाड़ी में रखवा दो। चलो, चलो, बैठो, बैठो, गाड़ी में रखवा देना भैया, पेमेंट करता हूँ मैं ऑनलाइन। मेरे को नहीं बैठना गाड़ी में, मेरे को केला चाहिए। हाँ, हाँ, आप चलिए, मैं रखवा देता हूँ गाड़ी में। मेरे को नहीं बैठना ना गाड़ी में। नहीं, हम गाड़ी में थोड़ी बैठेंगे, हम तो पैदल चलेंगे। अबे चल चुपचाप, एक रेपट की पड़ेगी ना। आइए, आइए, सेल आपके शहर में। आइए, आइए, आपके शहर में सेल। का रे भाई, यो कसो शेर आई गयो गाम में? ए, शेर तो मारे नगे नी आई रहे, यहाँ तो सिंतरा ज पड़िया ने। शेर आई जातो तो थारी फाटी जाती, नहीं जातो अबार हगरू। अरे कोनी काका, शेर कोनी, सेल। इंग्लिश में सेल के, सेल। ए लापर लापर, सेल तो है नी, बैटरी में लाके, घड़ी में लाके, वणा ने सेल के, लज लापर बोल रहो तू तो नाना। अरे हाँ, सेल, हाँ, हाँ, थे हमजो, हमजो यार। पर थे कायत आया यहाँ, थाके टी शर्ट थोड़ी मली रहा। ये नाना सोरा रे ने बड़ा जवान लोका रे, थाके बूढ़ा टाड़ा रे कोनी यहाँ। एक झापड़ दाऊंगा नी, कने कीधो बूढ़ा है? मु का थाने बूढ़ो ने क्या यो कई? अबार मारी कई उम्र है मारी कई, 60, अबार 61, 62 भी हाल। कई उम्र हो गी, 80, 90 साल रो हो गयो, बूढ़ो हो गयो, है? तू भी होगा बूढ़ो, मने बूढ़ो कही रहो तो, हैं? आज कई दी, आज रे बाद मत कह दिया, हाँ। नहीं तो थारी सिंतरा दुकान उकान क्या लाते का, हाँ? या जमीन मारी है यहाँ, आई बात समझ में? हाँ, हमारे बीड़ में लगा रख्या थे सिंतरा। अरे दादा, कोनी, कोनी, ए, बूढ़ा थे कोनी, बूढ़ा मूं हूँ। अरे, मूं वेंडो हूँ, मूं पागल हूँ, अड़ी बात मैं आपने कही दू। थारे हरीका नी 56 कोड़ी 60 देख्या मैं, हाँ, उम्र न्यू थोड़ी निकारी, थारे हरीका मलक आवे, हाँ, ना 8-8, 10-10 ने अबार भी हमार लूँ, हाँ, एकलो। अरे ठीक है यार, अब आपने कही दू मैं, मुंडा में तो निकरी गी, जबान में तो निकरी गी, अबे नी कऊं कदी भी। पहली बार तो या दुकान लगाड़ी थे, कने पूछू? मने पूछू तो कई आईने? मूं वां बैठो रहूं पलंग पे दन भर, मने आईने पूछू कई? ये दूसरा सोरा कही रहा के थाके वहाँ दुकान लागी री। अरे कोनी, मैं खाली जगह देखीन लगाड़ ली थी। बेटा ठीक है, लगाड़ ली थी, अब भाड़ा किराया देना पड़ेगा थाने, हाँ। ललजो दादा, किरायो ललजो यार। ललजो कई, दे, लेवा ने ज आयो हम किरायो, हाँ। लो दादा, कतरा दूं? कतरा दूं कई, 100 रुपया रोज रे हिसाब से दे दे। हाँ, 2 दिन हो गया थने लगाड़ता लगाड़ता, 200 रुपया दे दे फटाक दी, काले फेर आऊंगा मूं। लो दादा, थाका पया। दादा, अब तो खुश? अरे खुश कई, अरे तू तो अबे लगा, थन कोई ना नी के। हाँ, बंदो बैठो नी आपड़े, पलंग लगी नी पाऊँ। चाल, सा पीन आवा। हाँ, सा मंगाड़ू थन, सा पाऊंगा। अरे नी, नी दादा, का सा बाद में, मारे धंधो होयो होएगा, ग्राहक आई जागा मारे, है नी, फिर बाद में पियांगा आपड़े। दादा, बुरू मत मानजो, मैं तो कीधु तु, उने पूछ्यु तु, आपरा कुण है परिवार में, उने पूछ्यु तु, मैं कीधु के या दुकान लगाणी, तो के हाँ लगा लीजो, पया मन देजो, न्यू कह रो तो वो आदमी। अरे, आदमी घणा खराब है लोग यहाँ, जमीन मारी है ना पया दूसरा ले है, मन खबर मिली गई, खबर आई गई थी मार कन तो, हाँ, काड़ी कई कीधु, सब खबर आई गई थी, अड़ी बात है, आयो टेके टेके हूँ। अरे, मने नगे नी थी नी यार के आपरी है, अड़ी बात है। अबे नगे पड़गी नी, अबे टेंशन मत ले तू, भाई, अबे डेली आऊंगा, मन नगद पैदा कर दे तू, बस, लगा तू 20-25 दिन, साल भर तो, 2 साल लगानी है। हो, ठीक है, अतरी कोई लागे, मैं तो 8-10 दिन जान, 8-10 दिन मान, ऐसा करा मैं तो। अब जणी दिन भी लगाड़े नी, अबार लागे थारे 10-15 दिन, जितना दिन लगाड़े, ठीक है, फिर आवे नी तो मन खबर कर दीजे एक दान। नी, नी, बिल्कुल खबर कर दूंगा, थाक मोबाइल नंबर भी देजो मने, खबर कही दूंगा कदे आवेगा तो।